T20 वर्ल्ड कप ने टीम इंडिया तुर ओपनर किया पीसी टीम इंडिया सेमीफाइनल ते हारे मासी रोन वाता इनवल समदिरकुने वोड़किये। अदेन साटी इंदके T20 क्रिकेट ने ओपनिंग जोड़ीता बारिते टीम इंडिया मैनेजमेंट प्रक्षालन कीवल कार्याचरण तयार कीसी इर्ता। न्यूजीलैंड देशना पर्यटनत लासी टीम इंडिया ओपनिंग जोड़ीतुन सुधरी कियाना इनवल उद्देश ने उन्दी जोका नालवीर ओपनर कुन आचता। अदेन लासी न्यूजीलैंड सरसो कर्सवल T20 सीरीज ने बोर बोर ओपनर क आसी वानतेरो इनवल करेमायवक मंता। ओपनर कना रेस ने पोटी ते निलतोर मोदल बैट्समैन संजू सैमसन। टीम इंडिया तुन असके असके करसेर सोंजेर मनवल संजू सैमसन इद जोका टीम इंडिया त मस्त करसनुर। इद जोका वाता मोका तुन फायदा कीतुरते टीम इंडिया ते बस्केड़क मंजिदानुर। T20 वर्ल्ड कप उन मुन्ने जिम्बाब्वे अनि वेस्ट इंडीज देश कना पर्यटन ते संजू सैमसन तनवा बैट ना ताकत तोहतोर। किस्मत साथ सीतेके संजू सैमसन चोकोट कर्स्तेके टीम इंडिया तुन ओपनर गा बस्केड़क मंजिदानोर। दाने ओपनर कना जाबिता ते उंडे वरोर प्लेयर ऋषभ पंत। लिमिटेड ओवर कने वेल्ले रोज कनाल मिडिल ऑर्डर ते बैटिंग उन रेयसी परेशान आसेर मनवल ऋषभ पंत उन इद जोका न्यूजीलैंड पर्यटन ते टीम इंडिया तुन ओपनिंग कीवल प्रमोशन सीयना इंजेर टीम इंडिया याजमान्यम विचार कीसेर मंता। डेमा केयदोर बैट्समैन सिल्ले अद टीम इंडिया तुन पंत पूरी कीनुर इनवल टीम इंडिया मैनेजमेंट ना उद्देश। इंदकेड़क टेस्ट मैच नगा चोकोट करसेर मंतोर। लिमिटेड ओवर कनगा गिरा दाने करसना इतेके ओपनर गा वासी वोना ताकत तोहलागर। पंतुन पजा टीम इंडिया तुन ओपनिंग ने पोटी ते मंतोर शुभमन गिल। शुभमन गिल टीम इंडिया टेस्ट प्लेयर गा मंतोर। बत्ती लिमिटेड ओवर कनगा वोन बराबर मोका सीमकी टीम इंडिया मैनेजमेंट। इद जोका तेरी ओपनर आसी वासी टीम इंडिया ते जागा पक्का कीनुर इंजेर आशा कीसेर मंता BCCI। दाने ओपनर तलासी उंडे वरोर प्लेयर गिरा पोटी ते मंतोर, वोरे ईशान किशान। T20 वर्ल्ड कप उन तेरी मुन्ने टीम इंडिया ते करसेर मत्तोर ईशान किशान, नेडुम जरसी चोकोट करसमकी। न्यूजीलैंड सीरीज ने ईशान किशान बैट ने तनवा ताकत तोहतेके हमेशा वोन टीम इंडिया ते ओपनिंग कीवल मोका पुटवच्चु। डेमा केयदोर बैट्समैन आया परसी ईशान किशान दुन ओपनिंग अरसी वायवच्चु। वीर नालवीरगा शुभमन गिल अनि ऋषभ पंत ना जोड़ी तुने टीम इंडिया याजमान्यम ओपनिंग रेवल अवकाशम मंता। ऋषभ पंत जरसी स्पीड कर्स्तेके शुभमन गिल एंकर रोल प्ले कीनुर इंजेर टीम इंडिया याजमान्यम सोंची कीसेर मंता। मेंजे वीर इव्वीरा कॉम्बिनेशन न्यूजीलैंड गड्डते बान करसनतेरो सूड़कट। इद 18 तारीखु नेटी फर्स्ट T20 मंता।